Tanya. Hana mege ba götö ndra tuada wa lö. Ya, iya. Götö. Ya, mö. Mungkin oi balugu fe. Ya, iya. Ya, he. Hana mege ba ginötö ndra amada da'ö, sangila manguma-nguma'ö, oi ba darö khöra labe'e. Ya'e ba ginötö ndra'a me ya'ita, ba toröi tö göi ndra amada ndre da'ö fatö. Ya. Oi ya'ia khöda. Duh. Artinya, ya'ita ka mbulu saja. Oh, iya, anak muda di Darwana. Anak muda di Darwana. Iya. Iya. Masa-masa Jakarta. Ya, iya. Ah, jadi, Darwa ke anak muda di Darwana. Sama ini, mungkin awena isului khö dödö. Ba awena tahalö wahasara dödö. Iya, Fur. Ya, awena tahalö wahasara dödö. Ba hadia dania zabölö moguna baero da'ö, ha ufatumbu'ö da'a ya ndra amada, ya, amane wa keabsahan, utötö ko dua da no patumbu. Ya. Amada khögu göi zanguma. Ba ifuli zui so ba wangi si no uga di bou. Böi, ya he, böi lamane lewatö ba da'ö. Ya. 5 meter. Börö binu dania ni. Aduh. Iya, iya, iya. Aduh. Ya, ya binu. Ah. Lalu? Ya, mana? Muriana ita lua-lua dia. Ay, ay, kawa, kemana lewat, nama aku tak tinggal lewat tu. Jadi, dua. Jadi, ula si manö ama uni, ya ndra amada. Dan yang telepon dulu. Kami Eropa, kami Australia dulu. Börö wara tabe'e manö röfa ba burgi. Ya. Tenga lö? Ya, iya. Ah, jadi röfa böi tabe'e manö röfa. Jadi, ya, dödögu dania nasa mato 20 meter aufasagi ia. Untuk röfa, ba lako'o mato 2 meter, kaisa meter a matonga. Tinggal lö laila la. La fageha ni. La fageha ni. Usuru. Sai bua. Ha? Sai bua röfa tau. Lö sai bua, tapi gisuru. Akala mane bale oroma giwa dua rari suru, se röfa. Töra mo ba khöna wöra. Ya, mi si tou dania wöra ba. Isolo da'a. Isolo da'a. Jadi, masalah mane solo tu röfa. Iya. Jadi, ua zi manö ua, ama oni. Irugi ia da'ö benar sama. Mana-mana juga. Jadi lalu mati kau buat betul. Ua mbawi. Kau dah udah mana hana masih mana. Dah harus menggo. Apa tu mesti baik awal. Apa bahasa ku baik lama. Tua. Apa lö möi ötuna marine bale? Le bösai, le kan gone bösai. Apa lö möi ötuna pemain setia tu? Apa ya nama tu dah satu. Anak. Itu tanda tanya. Mana ada kau ita baca malu gitu. Kau ita. Nama ya kamu. Ini aku bongi, aku gua mada möi tu. Ah. Itu itu. Tiba itu. Memang atu deh, lu gelu-gelu gitu. Ya, gelu-gelu. Ah, jadi börö da'ö, itu atua bicara deh pasal gelu-gelu. Ah, ya'e ndra'aga tua. Ya'e, marugi danö andre. Ah, si no la'o bakha ira amagu me owi ira tuagu bö'ö, ma'uwumi ni si tou. Da'ö wa so ndra'aga ba naha ia. Heŵa'ae ngarö-ngarö dödögu me omi maotogu mana are, aliö sa'e mate ndra'odo. Tapi tenga börö aliö mate. Ya. Artinya ini harus mufalua zi no murencanaku, baru dong si no lumai. Ba ya'e ndra'aga mana ya'e tua. Anu paduna-duna ma. Ya mangandrö-ngandrö mi malaika mi kerulangan. Mas Den. Lö ira no misa mi lala. Ya, iya. Oi sadölö lala. Da'ö gangandrö wa dödö ni Lowalangi. Böi göna ndra'aga fökhö. Böi göna guriföma. Ya, mahirmani. Böi göna ndra'aga fangilöi fini. Me awena marugi naha andre, ba wa'omuso dödögu. Ya, iya. Me mi'odela wa'oriduan andre. Masih ya, bu ibu na satu apa, na perlu lupa. Di walu ngafula fafake ini, apa, tenga ba da'ö, tenga lö. Ah, jadi, mane dödögu, bu ibu na khö Lowalangi. Ma börö mege, me pasemburu lamada, patagurakö ni ama. Bahaba tenga khöna ma umni me yami batua. Yami orang. Awa tenga kena maoni mo ya'ia tu. Awa si awa kuku si bagi. Abu yuna sama oni. Abu yuna maoni. Möi lambalö. Awa tenga tu me tada. Awa tenga tu Ama Deni, tu Ama Herman. Aku kalima au me tadi situ. Sepuluh. Awa tenga tu nama flower. Ya, iya. Eh, ini so. Ini yang berjuang. Ya, ambil yang tua, Mas. Mana tu, mau, eh? Eh, kami pun tahu saya. Ino me. Nakhawi ka bang. Roma'ö, mafalua da'ö. Nakhawi ka bang. Yo. Ya. Re fasi no wa tuagu Balugu Hili, mifazökhi sambua. Mafazökhi da tua. Ya'e ndra'aga iraono ma'uwumi. Na abölö fa'abölögu, ha ya'o, ba lö sanggup khögu barangkali. Ba mungkin töra na ma'ohasara'i dödöma. Ba wamalisi ya'ia dania ba tongi khögu. Jadi tolo ikalo Lowalangi, bule gimanö nangandrö ba dödöma. Ba bule milau nungi khögu, pribadigu, na fasala ndra'aga, ba zi no mabörögö andre. Ba tenga si fasala ndra'aga. Omuso sibai dödömi tua, me no mahalö wahasara dödö. Ba ya'ufahowu'ö ndra amagu si toröi ba gulidanö, fahowu'ö ndra agu, fahowu'ö womoma fefu, fahowu'ö ndra womoma, fahowu'ö ma'uwuma, ba si manö ngengema. Egofu egoso, ba ikusöma ira lagu. Ba, ya ngandrö-ngandrö ma hasara-sara ya erama. Ba tolo ndra'aga Lowalangi, mafalua ufabu'u da'ö. Ya ufabu'u khönami, ya niwe ra tuama. Ba me gomano ndra'ugö ama, me gomano khöna khömi owi. Ya. Mane, oi, ule, ino, uwa'ö ba ino malo, ya tuau. Ba falua ta. Ule khönami ya tolo, oso aya, ya tolo tapi. Ya, kena tangan ni. Ya, siapa, ya, siapa? Bata seki basi lima. Coba bata seki basi lima, beli basi buah. Mau masih ada? Saya kena tangan ni, Bu. Ini ya, sini saya kena tangan ni. Ayo, ayo. Ya, ya, Pak, ya, ya. Nero. Ya, ya, Pak, ya, Pak. Oke, oke, Pak. Kena tangan ni, minta ikan. Dia solo hiya ikan. Dia ke puri gue. Dah, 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 apa coba? Ulang, ulang, ulang. Muar. Ibu. Dulu lah, wei, saya tangkap damai si wei teh, itu, anu, ya. Apa ya, iya, tahu. Kalau wei, mini apa, Pak? Kalau kamu lawannya bermain kamunya, apa kata? Wei teh, itu, merugi, harus bunga. Aru. Eso ida e pes. Pada apa kunandra la, pe na pes, pada lö khöda ndra'ugai. Ada kerja pada ya wani. Ah, ya, mari tua. Kalau mi bisa mai fugai. Ibarat ke bombe batang. Masuk ke bakal ada yang mari dosa. Eh, Nafi, obat-obat.